Pengrang, dal·e nama namjoba Wangsa. Ratchok alataniko handikeming bia bina gitrang record ka·e on·a, mixing-ba an·tangan. Namoba namjoba record ka·e on·a tarijok. Da·o bini gitko knangbo, namgenma namjagenma na·song ga·su nikgenma nikjama hudi agana man·ja. Dakoba an·tangni changa sapa gita na an·tangba mixing ka·e donjok. Jawarangko ango record ka·ebo nitnaba an·tangde studio nampajani giminan kracha·a amban noha jawarangkoba name name record ka·e on·a igenok, mixing ka·e on·a igenokro. Nang·ni channelko maike nomna? Angni channel Real Agitok Sangma. Real Agitok Sangma na bini channelde. Ani kemna ni maiba na·simangba de angni dakchakna gita man·gen aro. Knangbo bini gitko ian anga da·o mixing ka·babe indake dona ia, nibo ia. Da·wa tatken bini gitkon knaaibo ne. Ready ong·ajokma? Ong·ajokma ready. Dongbohani angni sonani, angde riaigen nokni. Ka·pakoba nangko patanga, rina nang telai nokni. Ka·pakoba nangko patanga, sona dongrekai boni. 916009513962. Hello. Hello. Ia anga git mixing ka·enga wai. Mai ka? Git mixing ka·enga. Oh, oh, joka tarik nomor. Baik. Amal barang ko Aadhaar card ko dapat tulis.